ꞌCọ ꞌphái ꞌvạy pay ꞌmá ꞌlẹo ꞌmen, tẳng kén khỏi lai ꞌcọ ꞌmen song kia ꞌnọi tốc kẹt tốc kẹt ꞌpáo tắt sai ꞌmá ꞌmú tắt phung ꞌmú đen đen sung ꞌluống nháư. Nháư ꞌmá cả ban. Nháư ꞌpéng ꞌnhắng sung ꞌpéng pả ꞌmá ꞌpéng sáo khong pay pháy ꞌquá. Lỏ ꞌchăng khỏi tiên. Đa báu ti ꞌnăm ꞌtá ꞌnị ꞌhại, ꞌmí ꞌmá ꞌquá ꞌmặc ꞌmen kén ꞌquám. Đa ꞌsúa pên ꞌnặp ꞌpọ ꞌmí ꞌhặc chaư té ꞌnhắng ꞌnháo kháo cón, chếp ꞌpi ꞌtạu khảu ꞌpi têm. Ta ꞌmái ꞌhặc ꞌpéng. ꞌMá ꞌhặc ꞌpéng, ꞌpéng té lăm. ꞌO ꞌnăm ꞌmá hả, ꞌsịn ꞌpi ꞌdệt ꞌmí ꞌdệt. Phóng ꞌnhá. Đô tảo sau, kiám ꞌmá hả đảy. Đảy. ꞌPứng ꞌnhá ꞌtó chuông ꞌmưng ꞌtó lòng lòng hãy đánh cánh ꞌnhá hả, ꞌpá dản. Cánh ꞌnhá ꞌtó ꞌnọi sửa bèn ꞌnhá cắm tóng. Ai pên ꞌnị hả, ai hả? Miễn chăn ꞌmá. Ăn ꞌmá. Ăn khảu ꞌnị ta cắm kín chỉ riêng. Ăn là sau phần đi thôi ꞌpá. Bún chưa cái đài bố này hả? Ôi, hả, mẹ hả? Ôn. Bún nhá. Bún ta mà. Tô. Bác khảo khảo trong lòng tô đoán. Hai cái là ba đi là số trung là năm đưa. Au lỏ pay ꞌquá. Ê, ꞌnhắng ải bế đảy ꞌcọ ꞌlế. ꞌNhắng ải bế đảy ꞌcọ ꞌlế ꞌnớ. ꞌMá ꞌtáng ải ꞌnớ, ꞌben ải ꞌchí, ꞌben ải báu đảy ꞌcọ ꞌlế. ꞌMá, ꞌcọ ꞌnị ꞌnớ, chắn à, ꞌcọ ꞌnị ꞌnớ. Ôi, ꞌbáu ín ꞌmới đi chắn ꞌlế ꞌnớ. Chắn mái, chắn mái, thế nào? Không, không. Nhà ô ꞌnớ. Hảo hẳn ꞌnớ, ô ꞌnớ. Hảo hẳn ꞌnớ, ô ꞌnớ. ꞌQuám dăm. Ôi, Thiện ơi, ꞌmưa khắp ꞌquám mà hảo ꞌnớ. Bác tài xếp sóng quẹt con này, có tạp của tụi em, ꞌmưa mà ăn sớm ai cũng được ꞌnớ. Ơ, ꞌlụk khơi ꞌmá ꞌtứ đi chắn ô. ꞌCoi ꞌnớ, ꞌmá ꞌmứng ꞌnạ, ꞌnhá hảy, ꞌnhá hảy ꞌnhá ꞌva thẻng ꞌnớ, ꞌva thẻng ꞌtẹ ꞌtứ. ꞌTứ phắc khen ꞌnạ, ꞌpo ta chắng ꞌmá hảy ta hảy ꞌvạy ꞌnạ. Kẻ ꞌvạy ꞌnạ. Biết là mẹ ꞌmứ mà hảy xíu, tục cái gì đấy. ꞌMắn đảy ꞌcốn ꞌnị ꞌmặc. ꞌMá ꞌtứ mẹ ꞌmứ ꞌnạ. Ngang ꞌmắn ók ꞌnọi ꞌquá khăn, chao ꞌmắn ꞌcọ ꞌnăng khảu ꞌcọ ꞌnạ ha. Khả ꞌva chao ꞌmắn kê khảu a tít ꞌcốn. Mẳn ꞌnị ꞌnớ, sóng ꞌnớ. Cái này, cái này phát bài mà. Chú có sóng lúa à. Nhưng lại trái trốn ꞌnớ. ꞌChương sơ lé, bế ꞌhọt 2 ꞌchớ ꞌcọ đé. 12 ꞌchớ kém sơ đé ꞌnạ. ꞌChương, 2 ꞌchớ kém sơ đé ꞌnạ. 2 ꞌchớ đi đi ꞌnạ. 2 ꞌchớ đi ꞌnạ. Cái này không xếp vào cái comment ꞌnạ. Không à. ꞌMen đó, hên là ꞌmen đó, ꞌmắn 2 ꞌchớ 15 là ꞌmen đó. Ừ. Hang, hua hang. Cang ꞌmắn au ꞌvạy. ꞌChương ꞌtong cong ꞌnưng. Bít au, bít au, tin ꞌmắn ꞌnặn bít au. Bít au, bít au. ꞌVạy. ꞌLau đảy, phả ꞌhại ꞌmứ ꞌlau đảy. Ăn đi ꞌtẹ, sau bó ꞌlau thôi. ꞌLau ê, phả ꞌhại ꞌmứ ꞌlau đảy ꞌnị. ꞌLau đảy, ꞌlau đảy. ꞌMắn báu pên tắt ꞌnạ, ꞌlau thôi ꞌnạ. Hák au. Khỏ đú lăng ꞌnưng. Ơ. Đi ꞌmắn ꞌmen đuột ꞌtoi ꞌnị. Sảng đaư, sảng đaư, sảng đaư, ải sảng đaư, ải sảng đaư. Cái ꞌnị sí tin thôi ꞌlung Tính ơi. Sí tin, ꞌkhạy pên ꞌnhắng sam tin thôi, ô, ꞌnhắng sam tin thôi, ô, tin ꞌnưng ꞌnị đaư. Tin điêu ꞌlẹo ꞌlới, ải ꞌmắn ꞌnhắng ꞌsướng ꞌkhạy ꞌnị. ꞌKhạy điêu thôi. Báu ꞌchí sáư, ꞌnhắng ꞌcoi pay sáư tốc lăng thôi. Ô. Ô, sảng đaư, ăn ꞌnạ, ô, sí. Hua hang, hua hang sáư ꞌlẹo, khỏ đu lăng sáư ꞌlẹo, sảng sáư ꞌlẹo, ꞌchương ꞌtong sáư ꞌlẹo ꞌquá. Cáy sáư ꞌlẹo. Bảng háp sáư ꞌlẹo, hó khảu. ꞌChương ꞌtong au, au mết ꞌphớng cóng ꞌnọ. Có sóng ăn thôi. Không phải heo, heo. Rồi, ăn rồi. Ôi, tầm này là cái chức là can sẽ có ăn. Có, có. Hó, hó, ꞌtoi. Ờ, há ꞌtoi. Ờ, ꞌnị ꞌnọ. Hó há ꞌtoi. Ồ, chứ đâu. Có nghĩa là cái đồ này nó, thì là mới chơi thiếu à, thú nan của Pachang ba. Ở đây là cái tư. Hó há ꞌtoi. Ờ, chứ đâu. Nếu mà thiếu của Pachang ba là con nào? ꞌMen ꞌchớ ꞌlẹo, ꞌmen ꞌchớ ꞌlẹo. ꞌI sau, ꞌnhó sau, sau hák ꞌmá ꞌvới, ꞌnhó pay. ꞌNhó hák đi sau. ꞌChớ ꞌnhó hák bát ꞌnhắng ꞌcoi ꞌnhó hák bát sau, ꞌmá. Ờ, ꞌnhó ꞌmắn ꞌpốn ꞌnạ hua đi ꞌchăn. Ai mẹ nghe, au săng ꞌmá sau ꞌi cón ꞌnhó, au pá ꞌnhó ꞌmá cón ꞌnị. Hák ꞌmá pá ꞌnị, au ꞌmá ꞌnạ ton, au pá ꞌnị cón. Au ꞌi, ꞌnhó ꞌmá ꞌi. Hák ꞌmá, hák ꞌmá, hák ꞌmá. Ờ, ꞌnhó ꞌmá ꞌi. Ờ, ꞌnọ, ꞌnọ, ꞌmá ꞌnọ. ꞌNọ, ꞌnọ, ꞌnhó ꞌcoi ꞌnhó ꞌcứn pay ꞌcọ đảy ꞌnị. Chứ ꞌnạ. Pay ꞌmắn lăng ꞌcúng sau ꞌnạ. Ăn nó áp về lại về đây, làm một thế là mẹ mà đi. Đưa là cái gì nữa? Phải đưa. Ăn nó áp về lại. Cái gì còn chết, có quẹo à? Cảm ơn. Bạn đô đuổi ta làm. Ủa, khay ꞌmá nẳng ꞌcọ ꞌpá nẳng ꞌcọ ꞌtố. Ăn thả sọc ꞌcứn ꞌmá dam ꞌtố. Thả sọc ꞌcứn ꞌmá dam ꞌtố. Ê, là phóng đi au tùy thị ꞌnớ, bản có đánh ꞌnớ. Ôi, ꞌnăng cón ꞌnị. Thế à? Thả số nó ꞌmá dam ꞌmá đi.